Thank you, that's very interesting. 嗰個彭定康個女。係邊個唔係如果同佢好耐就講咩？ 我飲茶啊嘛，就見到阿都係啲軍人同軍人。 啲認為嘅。 哇！佢啲好精神嘅叫做，跟住整嗰陣時， 係你喺香港真係日日出下出門行山嘅，係咩？我講呢啲仲真嘅講係咪？係咯。 Palace Guard will turn to the right in file. Right, turn. Palace Guard, by the centre, quick, march! 可能每日都有唔同嘅，日日都變嘅，可能見啲特別嘅。所以之前我就頒啲獎俾啲蘇格蘭人，或者係一啲